Xokoyotl kijtosneki coyote. ¿Tlen kijtosneki xokoyotl? Ah, xokoyotl. Kema. El último hijo de la familia. Kualika. Kijtosneki xokok, amargo. Pues el hijo es el de la amargura. Pili witz ika tetlakualistli, con tristeza, con amargura. ¿Tleka, temachtiani? ¿Tleka? Akmo ihki moneki tiachka. Ya xokoyotl akmo moneki. Kema, temachtiani. Se quiere el primero, ya el último ya no se quiere. Tlakawapawalistli koyotl amo patiyo. Amo patiyo. Amo patiyo. Temachtiani, ¿tlen opano ika moxokoyotl? Ika moxokoyo. Noxokoyotl katki, noxokoyotl amo, vaya, noxokoyotl, nehua oniknekia tlakatis, yo quería nacer, quería que naciera. Kema. Axan yehuatl kipiya tlamachtili ingeniero mecánico. Tekiti ipan Volkswagen. ¿Kampa chanti? Chanti ompa Zacatepec. Yehua onikmakak nokal ompa San Lucas Atzala. Xokoyotl, ¿kexki xiwitl kipiya? Ah, kipiyas kemeh 35 xiwitl, kema. ¿Kox yehuatl nami? Kipiya kochmaishni. Kema. Tlasokamati, temachtiani. Temachtiani, okse tlahtoli. ¿Tlen kijtosneki Kuachayoktla? Kuachayoktla se tokaitl, itoka Kuachayoktla se altepetl, se altepetl itoka Kuachayoktla. Kijtosneki kualika, traer, kualika, chantli, hogar. Kualika, traer; chantli, hogar; oktli, camino; tla, lugar. El que trae el hogar trae la verdad. ¿Tlen kijtosneki tlahtoli Cholula? Cholula kijtosneki tlahtoli chololo, verbo huir. Chololo es lugar de huida. Kema, temachtiani. Tleka ompa omoihkwilo tlanahuatili iluikatl, porque ahí se escribió la ley natural. Tla pewa kiawitl ipan 21 tonali itech mestli marzo. Marzo, kema, temachtiani. Wan tlami kiawitl ipan 22 tonali itech mestli septiembre. Kema, temachtiani. Ajá. Wan chololo kijtosneki nochtin asensenkameh, torrios, cholowan. Yawi, cholowa wan yawi, tlami ohui ipan iluikatl. Tipewaskeh in okse chikome tonali oksepa ika Chololan, temachtiani. Ajá, kema. Tlasokamati. Ajá.